56 000 кага вайӧм, 12 000 кесаритан операция, 1282 двойни. Кардиодиспансерлӧн кага чужтан керка восьтӧмсянь талун тырис 25 во. Тшупӧда пас йылысь паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. 25 во сайын, вой шӧрын, регионса кага чужтанінын кылісны медводдза дзолюкысь горӧдӧм. Юркарса нывбаба вайис зумыд зонкаӧс, сьӧктаыс вӧлі 3 килограммысь унджык. Сэки роддомын вӧлі сӧмын 100 койка. Вочасӧн ковмис паськӧдчыны. Медся озырнас вӧлі 2012-ӧд во. Сэки тані чужис 3000-ысь унджык кага. Я желаю вам продолжать работать именно в таком же ключе. А от всех присутствующих и от тысяч счастливых семей Республики Коми передаю вам огромное спасибо. 2013-ӧд воын рентген-хирургияскӧд ӧтвылысь кесаритан операцияӧ пыртісны вежсьӧм, рочнас шусьӧ эмболизация маточных артерий. Татшӧм операция 10 воын вӧчлісны 52-ысь, став челядьыс чужисны ловъяӧн. Сӧмын ӧкмыс нывбабалысь ковмис вундыны маткасӧ. К сожалению, в настоящее время во многих регионах данные ситуации заканчиваются просто удалением матки. Лёк, мый ӧнӧдз мукӧд бурдӧдчанінъясын век на вундалӧны. Ми век кӧсъям кольны, медым нывбабаяс нӧшта на вермисны чужтыны кага. В республике этого не делает никто. Делаем мы. Республикаын татшӧмсӧ некод оз вӧч. Нӧшта и Россия пасьтала этшаӧн. Тайӧ зэв колана тор. Отсалӧ чужтысьяслы. Но и тайӧ абу на ставыс. Выль восянь операцияӧ пыртасны сідз шусяна баллонизация аорты. Та бӧрын кага вайӧмыс мунас мытшӧдъястӧг. В брюшную аорту вводится специальный баллон. Вӧдитчам торъя баллонӧн, мый тупкӧ вир сӧнсӧ, и позьӧ уджавны. Та дырйи вирыс оз пет, маткасӧ вундыны оз ков. Та мында воӧн бурланьӧ вежсис больнича да медицина отсӧг сетӧмыс. Но шӧринлӧн медся ыджыд озырлуныс — тайӧ бурдӧдысьяс. Кызвыныс уджалӧны кага чужтанінсӧ восьтӧмсяньыс. И быд во отсалӧны вайны тайӧ мирас некымын сюрс дзолюкӧс.